Live kelang arat do-an aphanta kardom pajir-iklo. Neli birta thanbangpi Sami Demola Ronghang. Ronghang Rongbong pen, mate itum Recho pen, itum pherangke, mate itum press meet idu inang ko bang kena pulo. Itum kedamtang achiklo, Kangjang Terang. Agosto 13 arni panel discussion along alangli Recho ave pu aputhak, lasi nelitum alam pharo atum pen dak chingvaisi, alang kaningje aputhak nelitum chokche pusi nelitum alangliphan kedo pen hang pini arni lo. Lasi kehang arni pen, itum pini aso pharo arni pen pini alangli vang avedet. Lasi nelitum Recho mate dak itum alam pharo pen isi press meet mate Karbi Anglong arat mate itum dak birta kelang arat aphan isi kachiningri, ba alangliphan kachiningri. Isi abangke itum dak pi apotsi kepha, Recho pen kepha, ba alam pharo pen kepha, le alang vang avedet. Lasi itum ako pachiningri thok lo, lasi media hoi pen mate itum pachini dak birta pen isi abangke, kipi abangke lapu Recho pen ke. Je alangli vang avedet, pini arni lo seta non ephrang abangke alangli kopi asai lone kevang avedet, labang seta alangli vangni apotlo. Lasi non itum sodak pen mate itum isi pini birta pen isi pachini abangke, alangliphan itum serong thom pulo, pen chingvaisi alangphan ako itum hang thupo, ako alangli vangvek nang dak labangke. Lasi itum pini press meet do inang ko. Kangjang Terang pu abangphu aphan nanglitum mentu arni pensi alangliphan pini kedo kepale damlo laso arni. Kedo kepale abang itum ketok ke hadak ke tarik 1 pensi to. Seta itum Diphu kedam abangke itum CM along chetong dam pusi ponlo, lake laso chithi achiklo, Sonibar arni, tarik 7 arni si itum CM bungalow along si itum hala jitu chithi pon abangphu aphan itum harai pon. Si alang vang avedet abang itum chinidetlo, seta itum alang vangni apotlo, lasi labangke, chithi abangke long nangpo labangke. Kelongle abangke nang, dapat ni, dapat. Nanglitum abangke paleveklo ke? Oh, palelo. Tangte, alangli abang ada pulang te, labangso angdeng te, Karbi Anglong arat ke Karbi Recho pulo, tangte Karbi Recho do itum Rongkhang ha kar si dolo. Tangte alangli, nanglitum rong arat, lindok bang thi pen alangliphan kelong kapekengji aphan nanglitum pen apor ni hot det pen, vang avedet pulote alangli isi abangke tangtang oi, lason athak ason si nangvanlo, tangte labangso aputhak kopisi alangliphan labangso achetai along pen nanglitum. Itum pachini abangke lalo, itum ke alangphan kehang abangke itum alangli laso kaningje aputhak si itum hanglo. Lasi laso kaningje nelitum kapekengji, itum dak alam pharo atum pen chingvailo, labangke pekeng nangkokji. Athema ephrang itum jongsi lason Karbi atum ba itum akhei atum jongsi lason ningje bom lang pulote itum ingthang si lahai ke ardi aman chepavelo, ingthang si Recho chepave pu mandet. Lasi alangphan itum pekengji pu aphan si itum pini arni phaponlo, hangponlo. Lasi hadak ke itum adai areng pu chejor nang, cheha, chethan nang, chethan nang itum kehang kata muthe chepakeng nang. Hadak Waisong apower, kosoma kelong kelongle apower kedo, lahai chethan nang itum alangphan thanlo. Lasi ako jongsi lang kepha pen pini vang avedet lo, seta ako mo next itum phathu pusi alang vang avedet pulote labangke itum sodak pen itum serong thom pulo, ba longri kreni habi atum pen seta pulo, itum chingvaipo, labang ako abithu nangkokpo, ako bisar thu nangkokpo. Tangte pini nangkok abangke lalo he. Alangli vang un-e, ba vang thelo puta thang itum abirta longle. Amatsi itum press meet do nangkok, alangphan itum pachini le thon nangkok. Labangke itum chingvai pen si ako alangphan asai deng pon nangkok labangke. Kehang nangkok abangke itum mo pen ta pulo, 13 August arni alangtum Diphu along panel discussion along alangli Recho ave lapen Chomang atum si kebat ko kebat lo recho. Lapu ta lo, lapen ako hapu ke Waisong Serong Thong. Tua alang kaningje do. Amatsi laso aphuthak. Lasi Waisong koson apower ma, masi Waisong aphan power kipi ma, lapen ako recho atum ta komantu pensi itum recho kecho lo ma ta, lake itum lahai atum kethanji pusi itum hang ponlo, lapen Chomang atum along ta itum aphrang ke itum Karbi atumsi choram lo ta, Chandapur along si itum Rongphar asor si adak choram lo. Ako Chomang atum along pensi itum masa ni bak pusi adak tu, lasi itum ke Chomang pen aphrang ta itum ke churu bom lo lasi. Lahai atum kethanji pusi itum alang pathang bom. Tangte recho ke hai, Kangjang Terang. Sai bang itum an chini un-e seta alang ke isi aphrang ex IPDS lo, bojo. Amatsi non alangtum MOS lo, seta Songthrong along ta atum isi apulo pusi pu. Lapen ako kedamtang ahut alang Thomas Council along ta MEC, ex MEC lo. Anchot itum kachingdun mate. Pini itum media ahoi pensi pachini thulo. Nelitum dak recho pen, nelitum arni hot ponlo, alangphan tha ponlo, pini arni lo, seta alang vangvedet. Lasi itum pini pen, itum dak ako hot pon thulo, alangphan itum apor pi nangkokji, alang kopi ajoine lone, kopi kelone kamatha, kopi lone dak alang nangmuthi dam. Lasi itum pini pen hot ponlo, itum nithom alangliphan itum dak recho lo. Lasi kopi abirta ma, kopi koson ma, alangli so birta bang itum aphan dak nangpachini nangji pusi itum pini press meet pen itum pachini pon. Ni ko-an aphi si nanglitum aphan nangpachini nangji pulo? Lasi nithom pulo, nithom aphi ke pachini nangpo. Kopi ajoine ma vangvedet, kopi alamthe si kevang-e ma, pachini nangpo. Cholo.